Proses-proses yang kemarin yang katong bahas itu, yang pertama mungkin masalah mengenai ini apa, SK. Jadi kemarin juga dari KKSP provinsi sudah sampaikan melalui WA itu. Kemarin dah sempat juga beliau mendesak, tapi saya belum ada tanggapan karena tanggapan itu juga kecuali katong sudah ada pertemuan begini. Terus yang berikutnya, untuk kita menghadapi pergantian tahun ini, biasanya katong selalu ada kegiatan, yaitu kegiatan piknik. Jadi di sana mungkin nanti pada saat kegiatan, nanti malam ini mungkin kita tetapkan tanggalnya, harinya. Dan nanti pada saat kegiatan nanti kita akan lakukan rapat bersama dengan katong pung masyarakat. Karena yang pertama, kendala di sini katong ini belum ada keuangan yang masuk. Jadi kemarin katong sudah tetapkan bahwa besarnya itu yaitu 25.000 ya, yang katong tetapkan, atau berapa kemarin? 20.000. 20.000 ya, 20.000. Jadi katong jangan paksakan, jangan ini, katong harus ikut itu. Karena hal-hal begini ini namanya keuangan itu sangat sensitif sekali. Jadi oke lah, kemarin sudah ada kesepakatan, ya katong harus sepakati 20.000. Jadi nanti besok kalau memang katong sudah sepakati tanggalnya, nanti katong, apa namanya, Pak Sekretaris beta minta kesediaannya untuk menentukan satu surat selaku undangan bersama, nanti katong foto baru kirim di WA. Jadi nanti, apa namanya, cantumkan sekali nominalnya, terus, apa, rangkaian kegiatan kita di pantai nanti kira-kira apa. Ya. Kemudian tak kalah pentingnya juga, tadi kami dari beberapa orang mewakili kita semua yang hadir sini, bahwa ada penyelesaian masalah tadi. Jadi masalah ini, katong pung anak-anak kapan malam ini ada bermasalah dengan katong pung basudara yang baku tetangga dengan mereka itu. Jadi intinya masalah itu kemarin sudah masuk laporan kepolisian dan saudaranya dapat. Nah, tadi dari pihak yang pelaku itu datang ke keluarga dengan itikad baik, minta maaf. Minta maaf. Jadi di sana memang tadi katong banyak versi, banyak pendapat bahwa, apa namanya, untuk maaf itu gampang saja diucapkan, tapi harus ada hukum, apa namanya, apa, jeranya lah. Tapi melalui komunikasi bersama tadi, alhamdulillah, kita sudah dapat satu kesepakatan bahwa untuk masalah ini katong sepakat untuk damai saja. Dan mungkin kita di sini barangkali ada, tadi beta ada lihat di WA group itu, karena mungkin mereka mendapatkan informasi yang sepotong-sepotong, jadi ada tadi bahasa itu denda atau apa. Jadi saya mohon kalau memang hal-hal begini, kalau kita sudah selesaikan dan ada perwakilan kita di sana, katong harus terima baik di sana, jangan lagi katong, apa namanya, kembangkan atau apa. Berarti di situ katong seng menghargai katong pung kaka. Karena katong juga di sana tadi, apa namanya, dalam menyelesaikan masalah itu sudah pikir bagaimana ke depannya, bagaimana akhirnya masalah ini. Nah, itu. Ya, Pak Pol, ya? Ya. Jadi mungkin dari saya untuk sementara cukup dulu. Saya kembalikan kepada moderator. Dan intinya, untuk pembahasan katong pada malam hari ini, nanti mungkin pertemuan kita tahun baru ini kira-kira apa agenda kita di sana. Jadi yang dari perwakilan Leti mungkin bisa diundang juga dari mereka di sana, ya. Jadi, kalau dari segi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemarin yang minggu yang lalu kan beta su ketemu sama saudara-saudara yang ada di Leti. Terus, kalau di sana sih seng, dong itu di mana putusan dari sini, di sana tetap ikut-ikut saja. Cuma kalau macam kayak kemarin iuran, di sana sudah siap mo membayar. Tapi saya bilang sabar dulu, soalnya katong di Moa sana belum ada informasi orang membayar. Kan kemarin kan harusnya kan su berjalan. Sampe skarang kan belum berjalan, baru masalah data-data juga belum, beta mo pertanyakan juga yang ada di sini. Kan kayaknya belum semua didata ini, data orang yang ada di sini. Ya. Jadi, apa namanya, intinya semua itu pulang ke ketuanya. Jadi ini kan kekurangan saya. Karena bagaimana bisa kan menggerakkan yang ketua-ketua wilayah. Cuman itu juga katong harus sadari bahwa bulan-bulan begini katong bulan-bulan sibuk, ya. Ini sibuk. Jadi kemarin sampai kita belum, apa namanya, belum menanggapi komentar dari WA-WA itu, ya sudah lah, katong. Nanti waktu yang menjawab, nanti kita hantar, baru katong mulai bergerak. Jadi baru ya, baru semua. Jadi dari bulan 1 ini katong sudah mulai bergerak, biar, apa namanya, dasarnya juga jelas kan, bahwa katong mulai 2024. Berarti yang dari Leti juga beta sabar dulu, jangan dulu ada penagihan dari Leti. Pokoknya intinya begini, apa namanya, nanti bulan 1 ini baru katong mulai. Oh, iya. Iuran bulanannya itu. Iya, tahu bulanannya, tahu. Masalahnya kalau beta menagih nanti uangnya beta kasi masuk bulan Desember ka atau Januari ka? Jangan, jangan. Jadi mungkin Pak, Selanjutnya mungkin yang nanti katong bahas bersama ini, ini di luar katong pung iuran bulanan untuk agenda katong rapat ini, agenda katong ke pantai ini, nantinya kira-kira nanti kita putuskan bersama bagusnya berapa per KK toh, supaya nanti di situ baru, ini usulan saya kalau misalnya bisa diterima, kita musyawarahkan bersama kira-kira per KK itu berapa, lalu nanti pada pelaksanaannya kalau bisa kita bentuk panitianya supaya panitia untuk kegiatan pikniknya ini supaya bisa berjalan dengan baik. Saran saya demikian dulu, nanti baru kami kita. Terus kalau apa, tempat dan lokasinya di Iya, nanti kita tentukan bersama lagi, Pak Ketua. Jadi betul itu, masukan yang bagus tadi Pak Sekretaris itu, karena apa namanya, kalau kita pergi di pantai itu dengan membawa keluarga itu harus ada dana. Terutama bagi yang punya keluarga besar kan, seng mungkin satu motor rame-rame. Jadi kayak kemarin itu kan ada bis kan, ada bis. Ada bis. Jadi siapa kemarin itu, apa, koordinator lapangannya waktu biasa katong berangkat itu, pake bis itu? Yang kemarin di Lukit di sana, oh, ada Dirman ya? Kalau itu ya tergantung sih, kalau macam biasanya siapa mau pake, ya tinggal dong pi di Perhubungan. Iya. Jadi maksud beta ini hanya betul tadi kata apa, Pak Sekretaris tadi, itu katong harus ada dana. Iya. Ada dana. Jadi yang kedua, selain daripada sewa bis itu, juga katong kan ada uang masuk di sana itu. Jadi nanti, apa, ketua regu yang ini yang akan membayar barang itu sekali. Jadi katong masyarakat tinggal masuk saja, seng usah lagi. Betul itu. Adapun kalau ada sisa dari anggaran itu, ya katong bakar-bakar, tapi, apa namanya, katong dari rumah juga masing-masing harus bawa ini. Oh, persiapan. Mungkin beta tambah sedikit untuk kegiatan kita ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketua wilayah, lain, Bapak Ibu, Bapak yang hadir. Terkait dengan kegiatan kita, piknik ini, saya sangat setuju sekali yang disampaikan oleh sekretaris kita. Usulan saya bahwa pertama itu, ketua menginstruksikan bahwa katong biking panitia kecil-kecilan. Entah siapa di dalamnya, supaya kegiatan ini dia terkoordinir melalui panitia itu sendiri, dan panitia juga itu yang menentukan lokasinya, dan panitia juga akan bekerja semaksimal mungkin supaya kegiatan ini berjalan sesuai dengan harapan katong semua. Jadi, Pak Ketua, pesan saya, Pak, lihat kira-kira untuk panitia ke sana siapa, percayakan siapa supaya dia bergerak. Pokoknya ketika panitia bergerak itu tidak ada intervensi dari pihak manapun. Itu tujuannya adalah untuk mensukseskan katong pung rencana dan kegiatan. Itu yang pertama saya pung usul itu. Nanti biaya dan sebagainya itu biarkan kita, apa, biarkan panitia bergerak. Kalau saya juga dipercayakan untuk panitia, saya siap bergerak untuk mengayomi hal-hal itu. Itu yang pertama, Pak. Yang kedua, Pak Ketua, saya juga mendengar bahwa ada masalah-masalah yang sebelumnya sudah diperbaiki, maka itu kami sebagai ketua wilayah menyampaikan terima kasih banyak dan apresiasi yang sebesar-besarnya. Ketika ada konflik di tengah-tengah kita, maka cepat terselesai dengan baik. Itulah fungsinya sebagai organisasi, kita bentuk itu organisasi karena hal-hal itu yang diamini supaya ketika ada konflik, ada masalah, cepat diselesaikan dengan baik. Cuman perlu saya juga menambahkan di sini bahwa saya mendukung langkah-langkah yang sudah dijalankan bersama. Cuman saya punya saran di sini bahwa untuk kekompakan suatu organisasi itu, dia harus saling menginformasikan satu sama lain. Artinya, misalnya ada satu kegiatan atau satu masalah, harusnya itu diinformasikan di grup supaya kita semua merasa bahwa walaupun katong tidak hadir, tapi ada di situ undangan bahwa jam segini ini penyelesaian konflik lah, buang saja di grup. Kalau walaupun tidak hadir, tidak apa-apa. Artinya, ketua wilayah walaupun ibaratnya dia tidak hadir, tapi setidaknya dia lihat di WA atau bahwa, oh, ada rapat, ada masalah. Walaupun mungkin keputusan di dalam itu mungkin tidak sesuai dengan pemikirannya, karena dia seng datang, ya dianggaplah dia menyetujui itu, apa, kebijakan tadi. Artinya begini, untuk suatu kekompakan yang anu itu tuh, alangkah baiknya dari hal kecil itu kita bikin baik supaya tidak terjadi hal-hal yang bahwa beta sih sebagai anu, tapi tidak diinformasikan sehingga ada cemburu-cemburu yang apa yang ada di dalamnya. Begitu maksudnya, supaya misalnya ada kegiatan ini, info saja di grup. Kalau jamnya tidak datang, berarti kegiatan itu berjalan. Jadi yang tidak datang itu sudah diinformasikan, setuju dan tidak setuju. Tapi tetap juga tidak, dia malah bersyukur bahwa, oh, setiap masalah itu diselesaikan dengan baik. Itu dulu sementara dari saya. Terima kasih juga. Terima kasih, Pak Ketua, untuk masukan dan nanti kita koreksi, perbaiki ke depan. Ya, mohon maaf sebelumnya karena memang gimana ya, tidak terbiasa begitu. Jadi, saya juga mohon maaf sebesar-besarnya untuk semua ketua wilayah dan jadi catatan buat katong juga ke depan, agar ke depannya kita juga lebih baik ke depannya untuk satu penanganan satu masalah. Jadi mungkin saya tambahkan, ya. Jadi, terima kasih, Ketua, atas keluhan yang disampaikan. Bahwa memang intinya katong bikin satu perkumpulan begini, satu organisasi begini, biar katong pung kekeluargaan itu, ikatan itu, emosional itu ada di sana. Cuman perlu kita ingat juga, apa namanya, kalau ada hal-hal yang memang bisa katong sampaikan lewat grup, ada hal-hal yang sifatnya memang sangat sensitif, yang di mana penyampaian itu kita harus perhitungkan kalau kita sampaikan di grup. Yang contohnya kayak kemarin itu, masalah-masalah kayak begitu. Itu katong jang dulu langsung sampaikan di grup, jangan. Melalui, apa namanya, katong pung WA ini dulu, WA apa namanya, WA ketua-ketua dulu. Nah, itu pengurus dulu, itu baru katong ini. Di situ nanti katong pelajari, katong baca bae-bae. Kalau memang, apa namanya, bahasa yang katong sampaikan itu atau masalah yang katong terbitkan itu tidak menimbulkan keresahan, ya katong sampaikan. Tapi kalau bisa menimbulkan keresahan, jangan. Nah, jadi kaya masalah-masalah kaya tadi itu, katakan pemukulan atau apa, jangan dulu langsung ini. Jangan sampai kesannya, jangan sampai ada basudara kita di sana, mungkin yang di saat itu membaca dia pada saat mabuk, itu nanti ini, nah, itu. Kemudian, ya, kaya masalah kaya tadi itu memang betul itu harus disampaikan, cuman katong harus berpikir panjang juga. Makanya tadi kita sampaikan, apa, dari hasil kesepakatan tadi mungkin ada yang belum setuju atau ini, tapi saya mohon kalau hal-hal begini, kalau sudah dipercayakan kepada, apa namanya, katong yang sudah di ini, ya katong harus terima lah. Karena kenapa? Kalau katong panggil semua orang tadi itu kesannya kurang bagus. Kesannya kurang bagus, nanti mereka beranggapan... Tujuannya kita itu mau menyelesaikan masalah, tapi karena dengan suasana kondisi orang banyak di situ, nah itu terutama katong harus pikir itu orang yang datang, katong tamu. Wah, mereka ini sudah berniat tidak baik, sudah banyak orang di luar. Kemudian yang kedua juga, banyak orang itu banyak kepala, dan setiap kepala itu pasti beda-beda itunya, versi pemikirannya. Nah, ada yang mau kepala dingin, ada yang itu. Jadi, hal-hal begini, janganlah katong ini. Pokoknya, intinya, apa namanya, ketua-ketua wilayah itu perannya sudah di situ, sudah itu. Perannya di situ dulu lah. Nah, tapi ada hal-hal juga yang memang melibatkan kita semua. Kalau seandainya sudah ada penganiayaan dan di situ ikut serta dengan, apa namanya, kelompok, maka kita juga ada kelompok. Nah, itu maksudnya. Tapi kalau ada hal-hal yang bisa dinegosiasikan dengan secara baik, itu katong harus percayakan lah ini. Jadi, di sini saya bukan berarti katakan ketua itu harus mau mengambil keputusan di situ, tidak. Di sini yang namanya ketua-ketua wilayah ini karena cuman hari ini saya dipercayakan, mungkin kemarin itu apa seperti ini, tapi saya juga harus bekerja itu secara kolektif dengan kita semua di sini. Banyak yang hal yang saya tidak tahu, saya tanya kepada semua, dan tidak menutup kemungkinan bapak-bapak basudara di sini, kaka-kaka di sini lebih tahu dari saya. Dan itu memang saya akui bahwa katong, apa namanya, kekurangan saya masih banyak. Jadi, di sini katong saling melengkapi, jangan ada yang selalu, apa namanya, berpikiran bahwa kita sudah yang, bukan begitu. Jadi, ke depannya kalau ada hal-hal begini, yang pertama katong ini satu pelajaran, betul juga tadi Pak Bupati sampaikan, kalau ada katong pung basudara yang lain, termasuk Wanto dong kan tadi dong seng tau itu. Beta jua kan tadi malam beta buat di grup itu bahwa nanti habis sholat isya baru katong bahas. Tiba-tiba tadi saya ditelepon, katong pung sudara itu memanggil, Pak, katanya ada pertemuan ini mintanya. Makanya tadi itu untuk WA grup tadi malam itu, saya bilang, sudah lah, nanti katong bahas untuk, apa namanya, akhir tahun ini kan ini, apa, program-program akhir tahun ini nanti untuk ini, apa, penyampaian WA tadi malam. Jadi, sekali lagi saya juga minta maaf tadi kekurangan kita semua, tapi tadi terjadi secara tiba-tiba panggilan di telepon itu. Kemudian kalau ada hal-hal begini, katong jangan terlalu, apa namanya, terpancing, jangan terlalu katong kedepankan emosi, jangan katong terlalu, apa namanya, cari solusi yang terbaik. Selanjutnya mungkin katong next tentang masalah yang tadi, karena memang masalah yang tadi itu sudah selesai, sudah ini, jadi lalu katong memikirkan katong punya acara nanti, acara piknik ini, supaya di situ ada kekeluargaan yang lebih erat lagi, ada silaturahmi. Jadi di situ memang katong harus benar-benar siapkan katong punya kegiatan ini, baik dari segi anggaran dan lain-lain. Termasuk mungkin kalau di situ kalau bisa, kalau disepakati bersama, konsumsinya bisa juga katong bikin di sana supaya orang bilang katong namanya juga kumpul-kumpul, ya katong senang-senang lah, makan ka. Yang penting ya, kalau minum-minum itu beta mohon maaf, maksudnya bagi yang minum ya silakan-silakan saja, tapi kalau bisa jangan, supaya, apa namanya, situasinya bisa terjaga dengan baik. Ya, maksudnya, Pak, itu sudah, maksudnya supaya katong bikin panitia itu bagian ini semua. Kira-kira Pak Ketua tunjuk siapa, supaya katong jadi panitianya. Iya, bagus. Kalau katong setuju, lalu nanti kita bekerja. Kalau saya itu sudah di luar kepala itu. Dan memang bagus dan harus begitu. Tidak bisa, katong ini harus ada, apa namanya, strukturnya ini biar terorganisir bagus. Nah, maka dari itu, saya minta izin Pak Ketua, kira-kira tunjuk siapa yang ada di sini. Kebetulan ketua wilayah juga sudah, walaupun belum ada, tunjuk saja kira-kira ketua percayakan siapa sebagai panitia ini. Mungkin saya jadi panitia, ketua tunjuk saja siapa, kira. Yang ditunjuk nanti, kan kalau sudah itu nanti dia sendiri yang bentuk dia punya di dalam. Oh, ya begitu. Tergantung jarak sih. Jadi betul apa yang disampaikan ketua ini, itu biar lebih terorganisirnya lagi katong pung kegiatan ini. Jadi nanti ke depannya tidak simpang siur. Iya. Pada saat hari H-nya nanti. Jadi, bagaimana kalau, apa namanya, ketua penggerakan ini katong, apa namanya, tunjuk Bapak yang itu. Terus nanti untuk apa, untuk perwakilan ini nanti ketua-ketua wilayah yang ini tuh, yang apa namanya, yang koordinasi dia punya ini, dia punya masyarakat. Kan sudah ditunjuk namanya ketua wilayah itu untuk mempermudah, apa namanya? Akses. Akses untuk ini. Jadi bagus nanti katong, Pak Pol, nanti itu apa, beliau ini nanti jadi ketua ini. Ketua panitia. Ketua panitia. Panitia. Jadi malam ini katong bentuk panitia ini. Bentuk. Panitia teknik. Panitia. Oh, ini Pak Ketua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kebetulan karena Pak Edi sebagai sekretaris, nanti berbicaranya setengah saja, kita jadi notulen di sini. Iya. Jadi apa-apa yang tadi disampaikan mungkin Pak Ketua atau dari para pihak untuk jelaskan satu persatu. Ini terkait dengan Abang Arman punya masukan tadi, pembentukan panitia kecil untuk kegiatan ini mungkin sudah terjawab tadi. Kemudian mengenai iuran 20.000 tadi, itu kita sudah sepakati sama-sama. Itu iuran bulanan. Itu iuran bulanan. Iuran bulanan ini, itu kita sudah fixkan atau bagaimana? Jadi kemarin sudah ini, sudah ketuk palu itu. Sudah. Sudah ketuk palu itu, sudah di luar pembahasan itu. Tinggal pelaksanaannya saja. Itu DPR sudah sahkan itu. Kemudian tadi dari Pak Ketua, tadi arahkan kepada Pak Edi buat surat pemberitahuan, ini dalam proses atau bagaimana gitu? Jadi, untuk surat pemberitahuan ini, apa namanya, ini nanti notulen katong pung rapat malam ini dituangkan dalam satu surat, di salah satu undangan. Nanti di situ difoto, baru dikirim lewat WA biar katong semua itu baca semua itu, katong pung masyarakat itu. Jadi, adapun kemarin itu siapa yang, apa, yang ketua WA grup ini, apa namanya itu? Admin. Adminnya siapa? Admin saya, adminnya. Jadi, sudah berapa ratus orang yang dikasih makan? Sebenarnya nanti ada tambahan, Pak Ketua. Nanti kita sampaikan ke langsung ini. Kita kan sudah catat itu kurang lebih mungkin 100-an lebih. 100-an lebih. Jadi, Pak Ketua nanti pada saat di pante nanti untuk ceramah, usahakan yang sudah masuk di grup itu, usahakan jang keluar di situ dari grup itu, karena fungsinya adalah untuk keperluan bersama, artinya fungsi-fungsi untuk itu ada di situ. Karena beta lia-lia ini mungkin dong pikir mungkin grup apa, ini satu orang keluar lai, satu orang keluar lai, satu orang keluar lai. Ini lama-lama maksudnya mungkin orang pemikiran bahwa ini grup apa, tapi maksudnya ini Pak Ketua sampaikan bahwa jangan pernah, maksudnya jangan ada yang keluar dari organisasi grup itu, karena itu sangat penting sekali untuk katong semua, maksudnya untuk siapapun dia itu. Ya, Bos Sudirman kemarin itu dia keluar, tapi ada masuk lai. Bos Sudirman. Nah, maksudnya anda sampaikan apa? Beta apa itu kan satu orang keluar lai, satu orang keluar lai, itu dia bilang, "Katong anggota lama-lama habis ni." Nanti Pak Ketua tolong sampaikan. Nah, sampai di pantai kemarin baru-baru ini, tuh. Besok baru katong apa, jang kita keluar dari situ, dari grup situ. Untuk khususnya grup, karena itu memang fungsinya untuk katong itu, bukan untuk orang lain. Lanjut, Nempong. Oke, kemudian terkait dengan anggaran konsumsi kegiatan, mungkin kita fix. Ya, jadi anggaran konsumsi kegiatan ini tidak ada sangkut pautnya ini dengan katong pung, apa namanya, iuran bulanan. Jadi ini murni untuk katong pung anggaran nanti, tahun baru nanti, kegiatan nanti. Jadi ini yang hal-hal yang katong pikirkan ini sewa bis. Sewa bis ini. Bis ini kan ini perlu. Ini intervensi, Pak Ketua, mohon maaf, yang hormati. Karena tadi misalnya kan saya sudah tunjuk untuk ketua teknisnya, maksud saya itu, biarlah saya ambil keputusan di sini semua sudah saya tentukan nanti, maksud saya ini, besok ini atau lusa kan masih lama katong piknik. Oh, silakan. Beta nanti biking panitia nanti karena ketua su sampaikan di situ, su sampaikan, nanti beta biking, kan? Iya. Anggarannya semua itu nanti beta fix. Ketua itu tinggal sampaikan, ketua itu beri laporan, nanti beta sampaikan hasilnya. Berkurang. Oh, supaya, maksudnya karena kita sudah terlibat, nanti beta atur itu. Nanti kan beta su laporkan, nanti laporkan ke dia bahwa apakah setelah kegiatan panitia ini, misalnya, setelah piknik nanti beta pung pelaksananya baik, kan kita juga tinggal nanti nilai. Betul, begitu, maksudnya begitu. Karena sudah itu masalah saya, nanti itu beta peran sudah itu. Nanti yang sampai di sini lai. Mungkin itu minggu depan atau besok, beta undang-undang siapa yang beta mau bekerja untuk ikut. Karena walaupun istilahnya siapapun dia, kalau bisa bekerja dalam kegiatan ini, saya pake. Tapi kalaupun siapapun dia, kalau tidak bisa bekerja, ya berarti saya pake. Karena fungsinya untuk mensukseskan kegiatan. Jadi anggaran-anggaran tadi itu nanti katong, beta bikin panitia rapat kecil untuk katong tentukan. Yang penting begitu, harus percayakan di beta. Begitu. Kan masih lama juga to? Masih satu minggu lagi, mungkin besok masih ada waktu untuk saya bikin. Ini, iya, beta tambahkan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Beta langsung saja, panitia su terbentuk ini. Tapi ini kan waktunya beta kira ketua tinggal berapa hari? Tiga hari, to. Tinggal tiga hari. Oh, tinggal tiga hari. Iya. Kan rencananya ini tahun 2024 atau kan 2025? Sehingga memang ini musti ketua, iya, ekstra aktif ini kerjanya. Besok tanggal 30. Karena besok 30, 31. Ya, kalau begitu tentukan dulu, Ketua, katong apa, pikniknya ini tanggal berapa? Apakah memang tepat tanggal 1 atau memang mundur sampai hari Minggu gitu, ya, kita tentukan waktu. Berarti maksudnya supaya panitia tanggal 1, langsung tanggal 1 langsung katong piknik begitu? Ya, karena piknik tahun baru berarti ya tanggal 1 toh. Kan maksudnya, tapi mungkin kalau ada kesepakatan lain, ya, kan maksudnya katong komunikasikan supaya kalau memang waktu masih panjang, supaya panitia juga mungkin bisa bikin program apa-apa begitu. Iya, karena beta kasih masuk program, bagaimana itu? Iya, karena ini persoalan waktu ini, Ketua. Ini orang banyak. Supaya konsumsinya mungkin bisa diatur secara baik kah, atau memang masing-masing biking lapa-lapa sandiri deng ayam ini kah, atau bagaimana kah? Mungkin itu tambahan, Pak Moderator. Makasih. Terima kasih. Berarti beta salah apa? Salah pikiran waktu, beta kira masih satu minggu lagi. Oh, jadi katong pung ketua penggerak ini jangan sampai berpikiran Desember ini sampai 37. Lah, beta sadikit menambahkan, ayo, padahal mumpung beta masih ingat, kemarin ada keluh kesah dari katong pung saudara-saudara yang dari Makassar. Kasiang dong dari Makassar ini juga bingung. Katong ini katanya mau bikin kerukunan keluarga Makassar, cuma katong cuma berapa kapala di sini, kalau bisa katanya katong masuk di kamong pung KKST jua. Beta bilang kalau untuk itu masalah bisa itu mungkin bisa-bisa saja, cuman saya tidak bisa langsung merespon bisa atau tidaknya. Cuma nanti pada saatnya rapat bersama, nanti saya sampaikan di rapat bersama begitu. Nanti hasilnya bagaimana baru beta sampaikan ulang di sini. Jadi begini, katong pung nama kerukunan itu kan su ada, ya? Iya. Tenggara. Jadi kalau dong mau masuk itu, dong rubah KTP dulu. Ini mungkin bercanda ini. Jadi itu bagaimana katong pikirkan bersama tuh, akhirnya memang. Ya, dong juga, apa, termotivasi, katanya bagus itu, kalau begitu kita saling bantu, ya, katong seng minta-minta, tapi kalau ada masalah atau ada musibah begitu kan, kalau ada kerukunan itu bisa saling menguatkan satu sama lain. Tapi bisa, kalau anggota itu bisa saja, kalau untuk saya itu bisa saja, cuma kan tidak bisa saya, apa namanya, menyimpulkan hal itu, itu kewenangan ketua umum beserta ketua wilayah, saya bilang. Tapi nanti selanjutnya nanti saya info lagi begitu. Jadi, begini saja kalau begitu, karena... Jangan dulu katong melebar, katong ini dulu. Oh, iya. Karena seng ada waktu lai, kalau begitu, itu malam ini langsung katong rapat panitia sudah. Ambil keputusan supaya kita khusus yang mana bisa bekerja di dalam. Supaya langsung ini, itu karena, tapi sepakat dulu. Berarti sepakat dulu nih, kapan, tanggal 1? Tentukan tanggalnya dulu. Sepakat dulu apakah tanggal 1 atau katong biking tanggal berapa? Tanggal 7 kah? Sebelum katong, kalau tanggalnya, itu tanggal 1 itu hari apa itu? Tanggal 1 hari Senin. Ini semua masih hari libur semua. Tanggal 1 itu hari Senin. Besok Sabtu, Minggu, Senin. Kalau piknik tahun baru ya tanggal 1. Sudah itu. Bisa juga tanggal 2 atau mundur. Ya, sebenarnya tanggal 2 sudah, kalau tanggal 1 sudah. Dia liburnya ini to, maksudnya kan katong di sini hampir semua pedagang ini, toh. Jang sampai tanggal 2, katong. Maksudnya jang sampai, kalau katong mungkin di sini yang beberapa orang yang su setuju sudah tanggal 3 ka, tanggal 4 ka, tanggal 2 ka. Hari Minggu sa, hari Minggu. Kalau hari Minggu kena tanggal berapa? Tanggal 7 itu. Tanggal 6. Iya, maksudnya minggu kedua. Minggu kedua lagi. Iya, berarti biking tanggal 1 saja kapa, ya? Tanggal 2 lah. Tanggal 1 sudah pas. Tanggal 1, karena tanggal 1 itu kan rata-rata kalau tanggal tahun baru itu di sini rata-rata tutup. Iya. Fix kan? Waktunya tanggal 1. Tanggal 1. Lalu yang kedua, Pasar juga kan, tempatnya sunyi juga kalau, toh? Yang kedua, besaran iuran. Supaya besaran iuran itu nanti katong suruh siapa untuk penagih di setiap rumah untuk anggarannya ini. Iya, betul. Nanti memang ada yang menagih, tapi besaran iuran per KK itu kita harus putuskan pada saat ini, mumpung kita sama-sama. Tempat dulu, tempat di mana tadi? Tempat dulu. Tempatnya kalau saran saya di Nyama supaya lebih bagus itu. Karena katong seng pake ukuran pintu itu. Hah? Nyama jalan su bagus. Nyama jalan bagus, aspal. Jalan bagus. Aspal semua. Tapi seng, kalau beta Leketi saja supaya jangan juga terlalu memeras tenaga. Tapi iya toh? Kayaknya belum bisa kapa. Masih dapa larang. Masih dapa larang. Nyama itu tempat. Karena ini ada yang prestasi di sana. Nyama kalau anak-anak tidak bisa bermain di pantai. Daerah sampai daerah itu dapa larang. Oh iya, kalau Nyama anak-anak seng bisa main di pantai. Ombak kuat apa? Ombak dalam. Tapi kalau di tempatnya paling bagus dia. Siota sa takana bagitu. Siota, maksud saya tadi Siota. Sorry, sorry. Siota. Siota. Sedang-sedang saja itu Siota itu. Cuman ini ada pertimbangan kan, tanggal 1 itu dong ibadah. Tanggal 1 ibadah, kedua mungkin kunci pintu pagar dikunci tanggal 1 itu. Kan masih sibuk ibadah tuh mereka. Di Siota? Iya, kecuali tanggal 2. Ada, ada. Begini, begini. Kalau untuk ibadah itu, ibadah itu kalau orang, kebetulan beta sering apa namanya, tahu lah kalau untuk non muslim. Dong kunci tahun jam 12 malam itu ibadahnya. Kunci tahun. Buka kunci, paginya itu sudah ibadah. Pagi seng ada lai. Oh, dia kunci tahun, malam kunci tahun saja itu. Jadi, kita akan sampai pagi. Kunci tahun itu, makanya lihat saja nanti pada di jam 12 itu banyak yang ibadah itu. Kalau paginya itu seng ada aktivitas. Aktivitas apa? Atau su mabo itu, tanggal 1 itu semua ada su mabo itu. Jadi, tanggal 1 sudah? Finalnya tanggal Lokasi dulu, lokasi dulu. Apa, Siota kah? Kalau di situ jadi beta usulkan Siota supaya Siota itu yang paling jauh itu. Bukan, bandara situ, bandara. Yang bandara. Bayar, bayar. Yang paling jauh sana apa? Nyama. Nyama. Jauh. Yang paling jauh ini Serdona. Yang paling jauh ini Serdona. Terus Nyama ini jalannya bagus. Itu namanya. Tapi pantainya juga bagus. Dalam Delta itu kan panjang itu. Pantainya bagus, tapi anak-anak seng bisa mandi. Anak-anak seng bisa mandi. Kalau di lokasi yang di sini masih bisa mandi, tapi kalau lokasi sana kan bisa mandi anak-anak itu. Anak-anak seng bisa mandi. Kan itu kan panjang itu pantainya. Jadi pasir dia. Bukan, masalahnya dia punya pasir, dia punya gelombangnya, pasirnya basar-basar, baru batu lai, batu karang lai. Seng bagus lah untuk kalau anak-anak paling-paling dia mandi di pinggir, ini banyak masyarakat, takutnya. Syota, e? Syota, e? Anak-anak, iya, aku anak kecil, saya. Cuma gelombang juga, Syota, kalau sekarang kan su masuk barat ini. Kan tidak tahu kita satu dua hari mungkin baru sudah naik. Besaran iuran kapa? Besaran iuran. Loketi saja, Loketi. Kalau bisa nanti konsumsi katong harus bikin ada konsumsinya, biar katong bakar-bakar apa di sana saja. Lain ka, kita cari aman-aman saja. Supaya di situ ada kebersamaan. Kalau katong kegiatan kaya bakar-bakar apa semua sama-sama di situ kan, keluarga semakin dekat itu. Pantai juga bae, anu, beton lama nanti aman. Syota. Suan. Tong lama dolo kema. Nyama. So Nyama. Tong baban, tong nan rolo roni itu pun tiap kangkawalan. Aspal blakang kanu no. Hai, ma itu, kampung ini nama itu? Kera, oh, Kera na. Semua mereka pakai di situ itu bisa. Sokong enak ka. Pake sana kalo surat dona no. Enak ka. Kesa pantai nano, pala kota itu. Foto langka apa, sokato. Datang apa namanya? Harus matang. Karena nanti kalau banyak kegiatan terus ada iuran begitu, otomatis ada perlombaan-perlombaan yang ada hadiah-hadiah itu. Begitu, karena beta musti begitu. Laki-laki. Yang kayak itu tadi katong di sana. Dulu biking di pantai Syota itu. Syota, di mana lagi, di su berapa kali itu? Di Loketi juga pernah itu. Jadi rame itu kalau banyak kegiatan begitu, iya, banyak kegiatan. Hadiah-hadiah itu. Nah, itu mendukung kalau di Nyama itu. Berarti waktu dirubah? Kalau tanggal 1 kayaknya terlalu ini.